Kitabu cha Athawali Ahiri, muryango ni wa 18. Hezekia anathawala Juda. Kahi za mwaka wa hahu wa kuthawala kwa Hoshea mwana wa Ela, muthawali wa Iziraeli, Hezekia mwana wa Ahazi, muthawali wa Juda, waandza kuthawala. Wakathi anaandza kuthawala, were ana miaka 25, naye akithawala kwa muda wa miaka 29 ko Jerusalemu. Mame were ni Abi, mwana wa Zakaria. Hezekia akihenda garigo ga hachi mbere za Bwana, here zhosi arizhohenda mukarewe Daudi. Wazusa zo sehemu za dzulu za kuabudira milungu, akizibanda-banda zo nguzo za kuabudiwa, akikitosa-tosa cho kiguzo cha Ashera, kidza akimutosa visiku-visiku ye nyoka wa ng'andu, ariyekala watengezwa ni Musa. Kwani hatha kufikira wakathi uwo, ana Aiziraeli were manamufukizira uvumba, naye were anaifwa Nehushitani. Hezekia wamukuluhira Bwana Mulungu wa Iziraeli, na hatha k'ahakalire na muthawali mungine dza iye, kahi za athawali a Juda, kabila na hatha bada ya iye. Wamugwira Bwana kumunya, k'arichire kumuthuwa bule. Wazigwira zo amuri ambazo Bwana wamup'a Musa, na Bwana akikala hamwenga naye, kila arihokwenda wafanikiwa. Wamuasi muthawali wa Ashuru, na akikahala kumuhumikira. Akiapiga Afilisiti muhaka Gaza, na maeneoge kwandzira midzi midhi hatha midzi mibomu yenye kuta. Kahi za mwaka wa nne wa uthawali wa Hezekia, ambao were ni mwaka wa fungahe wa Hoshea mwana wa Ela, muthawali wa Iziraeli, Shalimaneza, muthawali wa Ashuru wakudza piga mudzi wa Samaria na akiuzingira, na bada ya miaka 3 akiuhala. Kwa vizho, kahi za mwaka wa handahu wa Hezekia, ambao were ni mwaka wa chenda wa Hoshea muthawali wa Iziraeli, Samaria ukihalwa mateka. Muthawali wa Ashuru akiatsanya Aiziraeli achenda nao Ashuru, na akiaika Hala, na hena muho wa Habori, ko Gozani, na kahi za midzi ya Amedi, kwa kukala were k'amasikizire sauthi ya Bwana Mulungu wao, ela mabanda kilaganeche, na gosi ambago Musa muhumiki wa Bwana walagiza, k'amagasikizire hedu kugahenda. Kahi za mwaka wa 14 wa uthawali wa Hezekia, Senakeribu muthawali wa Ashuru wambuka kwendapiga midzi yosi ya Juda yenye kuta, na akiihala. Be Hezekia muthawali wa Juda akihuma ujumbe mende Lakishi kwa muthawali wa Ashuru kwamba, "Nidzahenda makosa, niricha, uuye kwako, nami nindakup'a chochosi undichomala kulaa kwangu." Muthawali wa Ashuru akimutoza Hezekia muthawali wa Juda talanta 300 za fedha, na talanta 30 za dhahabu. Be Hezekia akimup'a fedha zosi zirizopatikana kahi za nyumba ya Bwana na kahi za hazina za nyumba ya muthawali. Wakathi uwo, Hezekia muthawali wa Juda waiusa yo dhahabu iriyokala kwenye yo miryango ya hekalu ra Bwana, na yo iriyokala waihaka kwenye yo mimo, na akimup'a muthawali wa Ashuru. Be ye muthawali wa Ashuru akimuhuma jemadariwe na mubomu wa matoashi na komandawe hamwenga na jeshi bomu kula Lakishi hatha kwa muthawali Hezekia ko Jerusalemu. Makimbuka muhaka Jerusalemu, marihofika makudza na makima hehi na mufereji wa birika ra upande wa dzulu, riro kahi za ngira bomu yendayo uwanja wa mufuli wa nguwo. Marihomwiha muthawali, mambolerwa ni Eliakimu mwana wa Hilikia, ariyekala nde muimirizi wa nyumba ya muthawali, na karani Shebuna, na Joa mwana wa Asafu, muiki wa kumbukumbu. Ye komanda wa jeshi akiambira, "Mwambeni Hezekia kukala ye muthawali mubomu, muthawali wa Ashuru anaamba vivi, 'Udzakuluhirani? Uwe unaamba kukala una malachu na nguvu za kijeshi, ela gago ni maneno thu. Udzamukuluhira ni h'ani hatha unaniasi? Lola, unakuluhira Misiri, uriyo mudhath'a wa mwandzi wa kubandika, ambao mut'u akiuremera unamudunga mukono.'" Vizho ndo arizho Farao muthawali wa Misiri kwa osi amukuluhirao. Ela mukiamba, "Funamukuluhira Bwana Mulungu wehu," vidze ye si ariye Hezekia wausa hat'uhe ha dzulu ha kuabudira milungu na vijajazi zha kwambozera sadaka na kwaambira at'u a Juda na Jerusalemu kala, "Suthi muabudu mbere za kijaja kiki haha Jerusalemu"? Vikara, ndzo patane na bwana wangu muthawali wa Ashuru, nami nindakup'a farasi 2000, kala unadima kupata ahiriki. We k'udima kumuzulia hatha ofisa mwenga wa kundi thithe kidza nyonge ra jeshi ra bwana wangu, hatha ukikuluhira Misiri kwa magari ga farasi na ahiriki ao. Vidze mino nidzambuka kudzashambulia na kunonga-nonga hat'u haha bila kuambwa ni Bwana? Bwana nde ariyenamba nimbuke niipige ii ntsi, na niinonge-nonge. Ndo Eliakimu mwana Hilikia na Shebuna na Joa makimwamba ye komanda wa jeshi, "Funakuvoya unene na ahumiki wa Kiaramu, mana funakimanya. Usinene naswi Kieburania, mana o at'u mario ho dzulu za ukuta manasikira." Ela ye komanda wa jeshi akidzigidzya akiamba, "Kwani ye bwana wangu adzanihuma nirehe ujumbe uu kwa bwanao, na kwako uwe hakiyenu? Vidze k'anihumire kwa ano at'u makelesio ho dzulu za ukuta pia, mandiorya mavi gao enye, na kunwa makodzo gao dza ninwi?" Kisha ye komanda wa jeshi akirungarara na akiluta mumiro kwa Kieburania akiamba, "Sikirani neno ra muthawali mubomu, ye muthawali wa Ashuru. Ye muthawali anaamba vivi, 'Musikubali kukengwa ni Hezekia, mana iye k'andadima kumwakola kula mikononi mwangu. Musimuriche Hezekia akamuhende mukamukuluhira Bwana kwa kwamba, ujeri wenye Bwana andafuokola. Na mudzi uu k'aundangamizwa mikononi mwa muthawali wa Ashuru.' Musimusirikize Hezekia, mana muthawali wa Ashuru anaamba vivi, 'Patanani nami na mumbole munidzirire. Kidza kila mwenga wenu andarya matunda ga muzabibuwe na matunda ga mutiniwe, na kunwa madzi ga kisimache mwenye. Muhaka nindihokudza muhala na kumuhirikira kahi za intsi iriyo here yenu yenye, intsi ya mutsere na divai, intsi ya chakurya na minda ya mizabibu, intsi ya mafuha ga mizeituni na uchi wa nyuchi, kwamba mupate kuishi na musife.' Na musimusirikize Hezekia mukengaho na kwamba, 'Bwana andafuokola.' Vidze kuna mulungu hatha mumwenga kahi za mataifa ariyeokola intsi ya kwakwe kula mikononi mwa muthawali wa Ashuru? Ihiko ye milungu ya Hamathi na ya Aripadi? Ihiko ye milungu ya Sefarivaimu na ya Hena na ya Iva? Vidze eikola Samaria kula mikononi mwangu? Kahi za milungu yosi ya intsi, ni milungu hiyo iriyodima kuokola intsi yao kula mikononi mwangu, hatha Bwana adime kuiokola Jerusalemu kula mikononi mwangu?" Ela o at'u makinyamala zii, na k'amamudzigidzire kit'u. Mana muthawali Hezekia were adzalagiza kukala masimudzigidzye. Ndo Eliakimu mwana wa Hilikia ariyekala akiimirira yo nyumba ya muthawali, na karani Shebuna, na Joa mwana wa Asafu, muiki wa kumbukumbu, makimwendera Hezekia, kuno madzatharwa-tharwa nguwo zao, na makimwambira go arigokala ye komanda wa jeshi adzaganena.